Пайхаммар айта: «Мен сизин гьали болгъунча, янгы ислам башлангъан заманда мен сизин гери ургъан эдим къабурлагъа бармагъыз деп, гьали энни буса къабурлагъа барыгъыз, постоянно барыгъыз», — дей. «Гьей халкъ, зикру этигиз, — дей, — кёп этигиз», — дей. Аллагь айта бизге. Жаназа гелген заманда имам Агьмад юрюте. Агьа. Къатынгъа тийген заманда имам Абу Гьанифа юрюте. Огъар этген заманда имам Малик юрюте. Ну, в итоге сен ким зат юрютесен? В итоге биревнюкин де юрютмейсен. Аллагьу, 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 Аллагь. Дюньягъа номер один, Къурандан сонг инг де сагьигь токъташгъан китап санала, къардашлар, не китап? Бухари китап. Дюньяда номер один. Сонг геле даража якъда Ибн зат, имам Муслим геле, сонг геле къалгъан дёрт де китап. Общий дюньяда яйылгъан алты сагьигь китап бар. Любойун шоланы къоллап боласан, ихтиярынг бар шоланы къолламагъа. Гьа, имам Бухари, къардашлар, 194-нчю йыл тувгъан, имам Муслим тувгъан 206-нчы йыл. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан, къайсы нече йыл макътагъан? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам 300 йыл макътагъан. Включительно, бирлер айтгъан, включительно 300 йыл. Получается, 400 йылгъа ерли, 400 йылгъа ерли инг сыйлы халкъ, 400-ден башлап, ну, уже как халафлар дей, олагъа салафлар дей. Уже 400 йылдан башлап, бу якъгъа, даже бирлер айтгъан, 300 йылдан башлап дегенлер де бар, олагъа айта уже халафлар деп. То есть артдагъы халкъ. Сонг билип къойма тарыкъ сизге бир затны. Имам Бухари 194 йылда тувуп, гете арадан 773-нчю йыл, почти 500 йыл гете. Ну, почти 500 йыл гете, 550 йыллар гете, чыгъа Ибн Гьажар Аскъалан. О Аскъалан да, о да датта, Узбекистанда. Аскъалан. Ибн Гьажар Аскъалани деп, шо номер один. Бу оьзю Бухариде номер один гьадис. И комментаторлар, шаргь деп айта чы, шолар перевод этген адамлар, Ибн Гьажар Аскъаланиде номер один шолар. Имам Бухариде булай аз-аз, аз-аз гьар нече гьадисин, бир нече гьадисин этгенлер де бар, башгъалар да бар. Тек номер один деп билме сюйсегиз, билип къоюгъуз, любой ерге язсагъыз да, любой китап ачсагъыз да, чыгъа Ибн Гьажар Аскъалани. 773-нчю йыл тувуп, шо адам дюньягъа айтылгъан номер один. Бу Ибн Гьажар Аскъалани, къардашлар, билип къоюгъуз, 10 гьадис бар Пайхаммардан гелген, 773-нчю йыл тувгъан, Пайхаммардан сонг, получается, 760-да тувгъандан сонг 10 гьадис бар шо адам гелтирген, Ибн Гьажар Аскъалани, оьзю 10-нчу болуп. Оьзю 10-нчу риваят эте, эте, эте. Десятый кто? Десятый именно шу оьзю. Шолай 10 гьадис бар, шуну айтгъан Ибн Гьажар Аскъалани Пайхаммардан. Тек уже ондан сонг, ондан сонг биревде, къардашлар, Пайхаммарны гьадислерин биревде гелтирип болмагъан, неге десе заман йыракъ. Бек йыракъ экенге. Ибн Гьажар, къардашлар, гьали сиз охугъан бары да китапланы, гьали дёрт том бар. 2800, 3000-ге етишмей. Имам Бухарини лап токъташгъан гьадислери 3000-ге етишмей. Шогъар почти 13-14 томлукъ китаплар ачгъан шу адам, савлай дюнья охуй шу китапланы. Савлай дюнья бары да. Сиз билигиз, къардашлар, Ибн Гьажар Аскъалани, бугъар Мисри деп де айта, Египетде де яшагъан бу, шафии. Бу адам дюньяда ачыкъ къарагъыз бу ерге, бу шафии мазгьабны юрютген адам Ибн Гьажар Аскъалани. Ибн Гьажар, къардашлар, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассалам, имам Бухари гелтирди бу гьадисни. Бу айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, ну, билдирди халкъгъа, Нажаши, Эфиопияны бир адамы оьлдю. Шоланы бир президенти, начальниги оьлген. Именно шу оьлген гюн Эфиопия къайда, Пайхаммар яшайгъан ер къайда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Чыгъыгъыз, давай, чыгъыгъыз», — деп, бар халкъны чыгъартып, межитде болгъан да, бир эркин ерге чыгъып: «Давай, къылыгъыз намаз, къылайыкъ, барыбыз да тюшюбюз артыбызгъа», — деп, дёрт керен такбир де салып, жаназа къылгъан. Жаназа къылгъан кимге? Ёкъ адамгъа. Ёкъ адамгъа. Пайхаммар ону гёрген, Пайхаммар билген ону, ну, къалгъан 40-50 асгьаба бирси де гёрмеген ону. Получается, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечинди. Муна сиз асгьабаларсыз, асгьабалар болуп къалыгъыз. Пайхаммар гечинди. Сонг сорай сизге, асгьабалагъа, муна сизге сорай: «Ёкъ адамгъа жаназа къылдынгмы?» — дей. Сен айтасан: «Къылдым», — дейсен. «Ёкъ адамгъа жаназа къылдынгмы?» — дей. «Къылдым», — дей. «Сен, сен, сен?» «Барыбыз да къылдыкъ», — дей. Сиз биригиз де гёрмегенсиз. Пайхаммар гёрген ону, къалгъанлар бириси де гёрмеген ону. Муна шунда кёп комментариялар бар. Шо именно Ибн Гьажар Аскъаланини айтагъан, башгъалар да, башгъалар да, башгъалар да гелтирди. Тек, къардашлар, билип къоюгъуз, имам Шафии мазгьабда, имам Малик мазгьабда шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю гёрсе де, асгьабалар гёрмеген чи. Давай, гелигиз деп, оланы да къылдыртгъан о. Оьзюне Пайхаммаргъа муъжизат буса да, къалгъанлагъа муъжизат тюгюл о. Пайхаммар чыгъыгъыз деп, барын да къылдыртгъан. Шу затдан далил тутуп айтгъан затны Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо ёкъ адамгъа къылгъан, шону учун къылмагъа тарыкъ деп айтып гелтире мазгьаблар. Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бирдагъы бир гиши болгъан, межит жыягъан эр гиши болгъан деп бар, межитни сибиреген къатын гиши болгъан деп бар. Бир нече версиясы бар. Шунда гелтирди, шунда гече оьлген шо гиши. Гече оьлген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гече тургъузма сюймеген булар. Мисал, айтма сюймеген, бираз инжитме сюймеген Пайхаммарны. Булар гече булан гёмген о адамны. Эртен болгъан, тангала болгъан, айта: «Не хабар, къайда шо палан адам, гёрюнмей?» Бу айта: «Оьлюп къалды чы». «Нечик оьлдю? Магъа айтма ярамаймы?» «Я, сен, гече оьлген, инжитме сюймеген сен», — дей. «Къай, гёрсетигиз къабурун». Палан ерге апара къабурну. Прямо къабурну уьстюне, давай тюшюгюз артыма деп. Аллагьу акбар. Ёкъ адам. Ну, онда о къабурну ичинде. Ну, факт, что алнында ёкъ. Бу зат гьазир тюгюл. Шогъар да къылгъан. Шону ичинде, къардашлар, къарасагъыз, любой китаплар, мазгьаблагъа къарасагъыз да, билип къоюгъуз, шолар шундан далил тута, что ёкъ адамгъа жаназа къылмагъа яраймы десе, ярай. Шафии мазгьаб буса, Малики мазгьаб буса, ярай. А бириси мазгьаблар бар, къылынмай дегенлер де бар, оланы оьзлени далили бар. Тек биз юрютебиз Шафии мазгьабны, ону учун биз гьар заман къылажакъбыз, и сизге де айтажакъбыз, къылыгъыз деп. Бир яны. Экинчи яны, Арабияда да кёбюсю, Мадина болсун, Макка болсун, гьар заман шонда беш-алты оьлю, беш-алты оьлю гьар намазгъа алып геле шонда. Шонда жаназа алып геле. Шоларда бир гъайып, ёкъ адамгъа къылмайдыр, наверное, къылмайдыр шоларда. Тек болса болсун, гетген йыл, кимни эсинде, гьажда ким бар эди? Ана, Эмиратланы бир король бир зат оьлген эди. Прямо бир, яда бир зат дей охшай. Яда Рамазан эди деми экен, Аллагь, шу хата болмасын, билмеймен. Тек факт, что шо Судейс, шо лап айтылгъан, шо бу сагьат лап уллусу, шо Макканы лап уллу имамы, муфтиси, Эмиратланы президентине, королюне жаназа къылабыз деп, о гъайып, о къайда Эмиратлар, бу къайда. Аллагьу акбар деп, миллион халкъ барыбыз да къылдыкъ ёкъ адамгъа. Гьа, корольлеге къыла, биз йимик пакъырлагъа къылмай, олай да къыйышмай. Шону учун бар деймисегиз, бар шолай зат. Къыла имамлар, къылып гелген, и любой адамгъа, асгьабалар да къылгъан десенг, шо сен тюзсен, неге тюгюл эсе, асгьабалар шо барысы да къылгъан шону. Бу бир яны, къардашлар. Экинчи яны, оьлген адамны сёкме ярай. Савлай дюнья биле сёкме ярамай адам. Даже гьатта бизде бираз тайрыкъ, бизде тайып къалды о. Гьали жаназаны гёмген заманда: «Нечик адам эди, яхшы адам эди. Нечик адам эди, яхшы адам эди», — деп айтды да бар деген. Муна шу тёбе ювукъдагъылар да айтыла. Ишде шо мен янгы тюшген вакътилерде имам болуп, шо вакъти, я, шо къыйышмай деп уллулар айтып, бизде нечик айтыла? Бизде борчу бар адам буса, яда буса хатирин алгъан буса, геч къоюгъуз дейбиз. Ну, геч къоюгъуз деп айтыла тюгюл. Сизге сорав. Шо оьлюге, къабургъа гирген эки аякъ битген ит. Инсан, бизин къурдашыбыз, ну, эки аякъ битген ит. Шариат не айта шогъар? Шариат айта, шону оьмюрюнде шону яхшылыгъы болмай ёкъдур шону. Яхшылыгъы бардыр шону. 100 йылны ичинде шо бир керен сама яхшылыкъ этмей къалмагъандыр шо адам. Пайхаммар айта, имамлар да айта, шо яхшылыгъын сиз эсге алып, оьмюрюнде ит эки аякъ битген, тек бир яхшылыкъ этген. Шо бир яхшылыгъын билип сиз, шо адам яхшы адам эди, шулай зат этген эди деп, шону айтыгъыз дей. Бизге Пайхаммар да, алейгьиссалату вассалам, бизге гёре, адам итден яман буса да, оьлген сонг шону зарын бизге айтмагъа ярамай, къардашлар. Англашыла? Шо сагъа яманлыкъ этген буса да, сен яман болма. Биз ону къайдан билебиз? Абдулла, сиз билесиз, мунафикълер де болгъан Пайхаммар заманында, капирлер де болгъан, бусурманлар да болгъан. Мунафикълени башы ким болгъан? Убай бин Салул. Убай бин Салул деп, мунафикълени башы болгъан деп айта шогъар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къазаватгъа чакъырса, халкъны бу якъгъа чакъырып, шулай бек зарал этген адам бу. Тек оьлген адам. Ону уланы Абдулла. Пайхаммаргъа гелип айта, шо мунафикъ деп айтагъан адам, уланы гелип айта: «Я Расулаллагь, гёлегингни берсенг», — дей. Атам оьлген, о Пайхаммаргъа нечакъы зарал этген адам о. Абдуллагь айта: «Бир гёлегингни берсенг», — дей. О заманда эки гёлеги болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо сени къаркъарангъа тийген, бу гьали гёлени уьстюнден бу тюгюл, именно шу сени къаркъарангъа тийген майка, англашыла чы? Шо къаркъарангъа тийгенин берсенг, дей. Атасы шо мунафикъ буса да, шо атасына гийирип, шону гёмме сюе. Пайхаммар не этген? «Не зат сен?» — деп айтгъан. Оьзюмден къоша турайым о заман. Не айтгъан Пайхаммар? «Берейим». Пайхаммар алейгьиссалам экини эки гёлегин, ич гёлеги бола чы, ич гёлек дей бизде. Шо ич гёлегин, оьзюне тийген гёлегин бере уланына, шо яманлыкъ этип тургъан адамны уланына бере, шондан гёмсюн деп айтып. Бу айтгъан: «Гёлегингни де бер, гьей Расулаллагь, — дей. — Мен шонундан шону гебинлеймен, шогъар да намаз къыл, гечмекни де тиле». Къара, бу адам уланы уьч зат тилей. «Гёлегингни де бер, намаз да къыл». Неге, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мунафикълени бирлерине къылмай болгъан да, артда бир аят тюшген, ондан сонг къылмагъан. «Гечмекни де тиле», уьч зат тилеген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам берген ону. Намаз къылма юрюген заманда Умар асгьаба Пайхаммаргъа тирелген. «Я, къылма шогъар, я, шо чу бизге не гьал салды», — деп Умар асгьаба айтгъан. Я, бу айтгъан, уже Пайхаммар бираз зат этген заманда: «Артгъа тай», — деген Умар асгьабагъа. Я, о заманда аят тюшген. Сен огъар гечмекни тилесенг де, гьатта 70 керен гечмекни тилесенг де, шолардан гечмежек деген аят тюшген, мунафикълени гьакъындан тюшген. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам, бираз Умар асгьаба инжитген заманда: «Эй, Умар асгьаба, магъа Аллагьу Таала ихтияр берген, — деген. — Сюйсем этемен, сюйсем этмеймен, — деген. — Мен англайман, шо 70 керен тилесенг де гечмежек деп айтгъан чы. 71 керен айтсам, Аллагь гечемсе, мен шо 71 керен айтажакъман шону», — дей. Къара, бу Пайхаммаргъа къара, бу адамны яманлыгъына. Пайхаммар оьлген адамгъа не эте тура? Бизге уьлгю Пайхаммар гёрсете тура. Итден яман буса да, шо адамгъа сен гечмекни тиле. Неге, о адамны иши битди уже. Уже шондан сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа: «Ва ла тусалли аля агьадин мингьум мата абада», сен шо мунафикълеге дагъы къылма деп, уже аят тюшген Пайхаммар. Ондан сонг дагъы Расулуллагь онда къылмагъан шо мунафикълеге. Гьатта бир дагъы гьадиси бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, уже ону да салгъан болгъан къабургъа. Уланы гелип деген заманда къабурдан чыгъартып, Пайхаммар ич гёлегин де берген, тюкюрюгюн де тийдирген Пайхаммар шо гёлегине, берекет болсун деп. Тюбюне яза, къардашлар, Ибн Гьажар да шо барыса тюбюне яза. О адамгъа о кёмек этегени, о инанамы, инанмаймы, кёмек этегени, это экинчи вопрос дей. Ну, бу сагьат шо биз гёрюнген ерде шо уланына, шо юрегине балгьам тюшюп, шо затны Расулуллагь юрютген алейгьиссалату вассалам. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къырыйында турса да, инанмаса, не бола онда? Инанмаса, капир кюйде къала чы. Пайхаммар къырыйында, мен жумада айтдым чы, Пайхаммар къырыйында токътагъан Абу Жагьал капир. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрме де гёрмеген бу Увайсул Къарани буса, Пайхаммар умметге дуа эт деген огъар, васият эте бугъар. Бу Пайхаммарны гёрмеген бу. Пайхаммар къырыйында яшап турагъан адам буса, капир. Шону учун йыракъдан да ёкъ, билип къоюгъуз, адам сюйме тарыкъ. Сен Торкъалиден Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сюйсенг, Расулуллагь айтажакъ шо Торкъалидеги агьмакъны, шогъар дуа деп айтажакъ Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Мадина къырыйында туруп, къырыйында яшап турагъан адам тартып сигаретин, эдебин сакълап, сакъламаймы буса, шо, ну, Пайхаммарны къырыйына баргъан учун не пайда, берекет болмажакъ огъар. Сиз соравлар онгарып туругъуз, мен сизге айтып туражакъман, сонг битген заманда соравланы астына бере турарсыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам юрюй тура. Бу бары да Бухари гьадислери. Бухариде бираз аз гьадислер. Неге, мен айта тураман сизге, 2800 нече бар гьадис. Неге, имам Бухари муну жыйгъан, муну до того условия салгъан бу. Шо гьадисни гелтирегенлер нечик болма тарыкъ деп условия салгъан. Ким буса да о затдан экзамен чыкъмагъан. Только бир оьзю янгыз Бухари чыкъгъан. До того салгъан. Шону учун булай бек таза гьадислер только аз бар, бек аз. Эки-уьч минг бар, дагъы ёкъ. А бираз условияны бираз эркин этген заманда уже кёп гьадис чыкъгъан. Имам Агьмадныки 28 минг нече бар китабында. Кёп онуки. Бираз о бек къатты тутмагъан да муну йимик. Тек ону гьадислерин къолламагъа любойун ярай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам юрюй, затгъа багъып, бир къабурлардан юрюп бара. Юрюп барагъан заманда къарай, бир къатын гишини, йылай, Аллагьгъа асси болуп йылай. Пайхаммар айта: «Иттакъиллагьа васбири». Бу айта: «Эй, Аллагьдан къоркъ, сабурлукъ эт», — деп айта бу. Бу айта: «Илайка анни, я къой, бар, оьзюнг ишинг эт», — дей. Пайхаммарны танымагъан бу къатын. «Бар, бар, оьзюнг ишинг бол, бол. Магъа тийген зат сагъа тиймеген чи дагъы». Пайхаммарны танымагъан о. Сонг артда айтгъан: «Я, сен не сёйлеп къойдунг? О чу пайхаммар эди». «О, пайхаммар эми?» — деп, бу пайхаммарны уьстюне бара. Ну, геч деп айтмагъа, пайхаммарны уьстюне бара. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين. Пайхаммарны янында къаравчуланы тапмай. Гирме къоймайгъан бар чы къаравчу. Пайхаммарны болгъан охранасы. Болгъан. Билемейсиз. Имам Бухари затында, гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къаравчулары болгъан, как охранасы болгъан. Тек Аллагьу Таала сонг аят тюшюрген. «Сени халкъдан мен сакълай», — деп. Деген заманда Пайхаммар айтгъан: «Дагъы турмагъыз», — деген. Пайхаммар шондан сонг шо оьзюню шо охранасын тайдырып къойгъан дагъы. Бу айта Пайхаммаргъа: «Мен сени танымадым, геч къой мени», — деп айтгъан бу. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». Сабурлукъ бола только башда. Уьч гюнден сонг мен сабур болдум деген зат, огъар савап ёкъ дей. Сабур болма тарыкъ шо. Муна оьлдю, Аллагьгъа, шо Аллагь магъа шуну берди, Аллагь, мен разимен сагъа, сабурман десенг, ону шо заман бола зувап. Уьч гюн, беш гюнден сонг этген зувап, о сабурлукъ огъар болмай деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну гелтирген, гьа. Сонг бир дагъы бир зат бар, къардашлар. Вообще, къабур, ахырат деген затны сиз билесиз не затдан, сиз билме тарыкъсыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньягъа чакъыра болгъанмы, или ахыратгъа чакъыра болгъанмы? Постоянно шу китапны башындан ахырына ерли прямой гьадис болмаса да, косвенный сорамда сени не айта? Дюньяны ташла. Зикру кёп эт, намазны кёп эт, тагьажжудну кёп эт. Ону любой заты связанный затдан Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам ахыратгъа. Бар заты Пайхаммарны ахыратгъа, ахыратгъа. Ёкъ бир затда, дюньяда ахырат деген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булай дюнья оьтген заты кёп аз. Опурагъы йыртылгъан, эски. Ожагъы эски. Палан заты эски, йыртыкъ, сюймей. Ашайгъан, тоюп ашай болгъан, ашамай болгъан. Бар затына къара, дюньяны ташламакъ, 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 ташламакъ. Бизге не уьйретген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? Бизге уьйрете: «اذكروا هاذم اللذات». Гьей халкъ, эс табыгъыз дей, эсгеригиз дей. Шо сизин леззет машинлени, къатынланы, опуракъланы, уьйлени, не билейим мен, къыдырагъаныз, арагъыз, бары да, бары да, бары да сындырып къоягъан оьлюмню эсгеригиз дей. Пайхаммар бизге гьар заман айта: «Эй, оьлюмню эсгеригиз. Постоянно оьлюмден туругъуз. Гьар заман оьлюмню эсгеригиз». Не учун? Дюньягъыз бек алгъа гетип къалмасын. Шашып къалмагъыз. Артыкъ авлия зат этип къоймагъыз да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар заман бизин чакъыра болгъан затгъа, къабурлагъа. Гьар заман бизин чакъыра къайда? Ахыратгъа. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Пайхаммар айта: «Мен сизин гьали болгъунча, янгы ислам башлангъан заманда мен сизин гери ургъан эдим къабурлагъа бармагъыз деп, гьали энни гиси къабурлагъа барыгъыз, постоянно барыгъыз», — дей. Заман салмагъан, эртен, ахшам. Постоянно барыгъыз дей. Гьали мунаны Гьамзат бара гюнде беш керен къабурлагъа. Пайхаммар айтгъан беш керен бар деп. Айтмагъан. Кёп барыгъыз, кёп барыгъыз затдыр. Постоянно юрюп туругъуз дейди. Гьали бугъар сорав геле. Пайхаммар айтгъан, мен эртенде, ахшамда бар деп айтгъан дей. Бу не айтма тарыкъ о жавап? Айтмагъан. И жагьиллер не эсине геле? Ва, Пайхаммар айтгъан, этем, къара бу терминге къара. Болачы бир адамны гючюн оьзюне, не затдыр о? Спорт бар чы бир. Оьзюню гючюн оьзюне къоллайгъан. Айкидо? О, айкидо. Шону йимик, бу айтгъан заманда вроде Пайхаммар айтгъанны эте бу. Ну, сорав къоюп тута. Пайхаммар айтгъан буса эртенде, ахшамда айтмагъан дей. Айтмагъан затны этсенг дагъы дей. Бу ерде жагьил адам къарап: «Вай, Пайхаммар айтмагъан затны сагъат тюнде этип», — деп, къара бу адашагъан кюйге. Пайхаммар айта, даже бизге Аллагь айта: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا». Гьей халкъ, зикру этигиз дей, кёп этигиз дей. Аллагь айта бизге. Ну, сен ишлеген адамсан, жагьилсен, ожагъынг бар. Сен бир вакътинг табып, ишлемеген вакътинг, юхудан айрылгъан вакътинг, бир вакътинг табып, эртен, масала айтаман мен сизге, 6-дан 7 болгъунча зикру этесен шу момент. И ахшамда ишден гелген сонг, пока ятгъанчагъа бир 8-ден 9 болгъунча. Ону эшите муна бу жагьил яш. Айта: «Гьажи, Пайхаммарны гьадиси бармы? Эртен 8-ден 9 болгъунча, ахшам 7-ден 9 болгъунча». Бармы шо айтгъаны? Бу не айта? Бар деп айтсын. Бу айта: «Ёкъ, — дей. — Вай, неге этесен, Пайхаммар айтмагъан затны», — дей. Шулай терминни къоллай именно бир, булай чы, авзун урмакъ учун, танавун сындырмакъ учун, динден ари этмек учун. Пайхаммар бизге эртен, ахшам айтды, Аллагь бизге эртен, ахшам деп айтмагъан, этип туругъуз дей. Гьатта гьадислер бар, адам сагъа къарап: «Я, шу адам авлия» деген гьалгъа тюшгенче этигиз дей. О вообще кёп зат о. Гьали сен бу сагьат зикру этме башла, муна барыбыз да. Бир сагьат этежекбиз, Аллагь айтса, аз, бир дагъы эт дейсе. Эртенден ахшам о зикру этип туражакъсан, Аллагь айта сагъа, аз, юхудан тургъанны окъ эт дей сагъа. Постоянно эт дей сагъа. Ну, сен заман табып, яшавгъа гёре, шу къыйышдырып этмейин десенг, не эте, онда жагьиллер уруп, Пайхаммар этмеди деп, онда сындырта, онда къойдурта. В итоге не бола? Зикру да этмейсен, салават да салмайсан, мавлет де салмайсан, бир зат да салмайсан. Ярты-юрту намаз этсе, заманда бир онда къоюп къоясан, ма битди. Эринчек бола настоящий. Настоящий эринчек бола. Муна Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бирдагъы гьадиси, бир гиши оьлдю деп айта. Бу шо Нажашини гьакъында, Эфиопиядагъы гиши. Пайхаммар айтгъан: «Фагьалумма фасаллу алейгьи». Гелигиз, гел, мунда гелигиз. О адам ёкъ адам чы, ёкъ адамгъа чакъыра тура. Шону учун биз шунда жаназа къылагъан заманда кёп яшы оьрде болсун, тюпде болсун турмай о. Ондан магъа болмай бир зат да, сагъа да болмай ондан бир зат да, биревге де болмай. Но бизин Шафии мазгьап юрютген сонг, жаназа деген заманда имам Агьмад юрюте. Агьа. Къатынгъа тийген заманда имам Абу Гьанифа юрюте. Огъар этген заманда имам Малик юрюте. Ну, в итоге сен ким зат юрютесен? В итоге биревнюкин де юрютмейсен. Шунда имам Абу Гьанифа болгъан буса, айтажакъ: «Э, тюз тюгюл, тур жаназагъа». Къатынгъа тийдинг, бузмайсан. Имам Шафии айта: «Э, тюз тюгюл, бар жувун», — дежек. В итоге сен дёрт де имам шу ерде олтуруп турачы, барына да сен тайгъа шейин. Неге? Бары да айтажакъ: «Э, тюз тюгюл сени затынг, бар эт». Неге? Бирисин тутуп, от начала до конца юрютсенг, бир имам сагъа айтажакъ: «Молодец», — деп. А сен этеген кюйде бир имам да сагъа айтмады: «Молодец», — деп. Наоборот, сени сёкдю барысы да. Сонг гелейик, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, опять геле турабыз бир затгъа, жаназа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Къабурлагъа барыгъыз, къабурлагъа барыгъыз, къабурлагъа барыгъыз», — деп просто айтып къоймагъан, леззет дюньядан таяжакъсыз дей бир. Экинчиси не айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «من شهد الجنازة حتى يصلي فله قيراط، ومن شهد حتى تدفن كان له قيراطين». قيل: «وما القيراطان؟» قال: «مثل الجبلين عظيمين». Ким бир адам барып, жаназаны гётерип бара, къабургъа ерли. Ну, алгъасай, масала айтаман да, апарып къабургъа ерли етишдирип гетди. Пайхаммар айтгъан: «Шо адамгъа бир къират болар», — деген. Ким гётерип де барды, и гёмгенче турду, шогъар Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Эки къират болажакъ», — дей. «Я Расулаллагь, эки къират не затдыр?» — дей. Пайхаммар айта: «Уллу тав зувап». Къара, бизин муштарлы этмеген Пайхаммар. Жаназа, оьлдю бир адам, дей. Пайхаммар болгъан буса шунда, бир адам да оьлген буса шунда, бизге айтмасмы: «Эй, шонда просто даже алгъасаймысан да, просто шону етишдирген, сагъа бир къират». Пайхаммар сен муштарлы эте, бар зувапны къазан, дей Пайхаммар сагъа. Къабурлагъа бармагъыз деп айтамы, барыгъыз деп айтамы Пайхаммар? Эй, барыгъыз, дей. «Ала фазуругьа», эй, эс табыл халкъ, эй халкъ, юрюгюз къабурлагъа. Къабурларда туругъуз. Къабурланы кёп эсгеригиз. Оьлген адам болса, жаназа зувап бола, мунча зувап бола. Бир де гьадислери гьар заман ахырат къабурлар, ахырат къабурлар. Зикру, салават къабурлар, зикру. Бизин динибиз шулай гелген. Муна шу буса бизин динибиз, имам Бухари гелтирген. И шону бар затын, лап номер один, биринчи адам шону бар затын токъташдыргъан, шону комментарий берген, шаргь этген имам Ибн Гьажар Аскъаланиде шону айта. Бар затын гелтире шолай деп. Бу бир яны, къардашлар. Экинчиси, къабурларда баргъан заманда къабурлардан тилей дей, масала. Шу къалмагъарлар башлангъан бир 10 йыл бола. Ал къояйыкъ, 10 йыл. 10 йылдан алда, муна гьали, 10 йылдан алда шу къалмагъарлар болгъанчагъа, вообще бир зат да болгъанчагъа да, муна сиз ким болса да юртда, бирев сама къабурдан кёмек эт деп, шу как Аллагьны бирев сама бармы тилеген? Мен эсиме гелмей, вообще бу сагьатда ёкъ, шо заманда ёкъ, гьалиде де ёкъ. Просто ёкъ затны шишдирип, гёвюк бастырып, халкъны арасына динни бузмакъ. Бир заманда да болмагъан, и болма да болмажакъ. О гьадис гьали гележек мунда, къардашлар, сизге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу Бадру къазаватда, о тюгюл бу, бу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гёмюп гетеген вакъти. «Ал абду иза вудиа фи къабригьи ва туваллия, ва загьаба асгьабугьу, гьатта аннагьу ла ясмау къараа ниалигьи». Оьлюню гёмюп гетип барагъан заманда оьлю эшите бизин. Шу шакъыр, шакъыр, шакъыр деп шу аякъ гийимни тавушу бар чы. Юрюй туруп гете, эшите шу. Шу бизин даже тавушну эшите. Бизин тапочкаланы тавушун эшитемисе, мен сёйлеген сёзню эшитмейми о? Мен огъар айтаман, талкъын: «Эй, сагъа гьали Мункар Накир гележек», арапча айтасан чы о. «Фаиза жаакал малакани каримани, исмугьума Мункар ва Накир». Сагъа гележек эки малайик, бириси Мункар, экинчиси Накир. Мункар, Накир, эки малайик гележек. Сагъа соражакъ: «Есинг ким?» — деп. Сен айтарсан: «Аллагь», — деп айтарсан. Сагъа айтажакъ: «Ким мени пайхаммарым?» — деп соражакъ сагъа. Сен: «Мугьаммад», — деп айтарсан. Мен огъар арапча айтаман о барына. О мени тапочкаларым эшитеген адам, мен сёйлесем эшитмейми? Бу сагьат шогъар къабургъа гирип адашып турагъан заманда, жаны янгы чыгъып адашып турагъан заманда, шогъар подсказка, шондан гючлю зат бармы? Гьали биз оьлгенде биз гёрежекбиз. Мен оьлгенде, сен оьлгенде, барыбыз оьлген заманда, я, биз эсибизге геле, биревсю бир зат айтса, къайгъы гелип къалды, малайиклер бу якъда, бу якъда, оьлюлер къычыра, ону атанг гёресен, ананг адашып турагъан заманда гелип, имам уьстюнге гелип: «Сен адашма, гьали гележек малайик сагъа». Гьа? Уже сагъа поддержка о. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не айтгъан? Асгьабалар не айтгъан? «Бир сагьат гетмей туругъуз», — деген. Шону уьстюнде шогъар «Ла илагьа иллаллагь», тасбигь, шогъар сону айтыгъыз, ону айтыгъыз, муну айтыгъыз деп, огъар айтып тура чы. Пайхаммар, билмейми, къабурда азапны, ахырат барзан айтып тура бизге, подсказка этип, шолай этигиз деп. Обязательно биз ятып гьёкюнме тарыкъ онда. Пайхаммар айтагъан зат таман тюгюлмю бизге? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не айтажакъ? Шу эки де Мункар, Накир, Бухари айта: «Ма кунта такъулу фи гьазар ражули Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам». Пайхаммарны шулай гёрсетип айтажакъ дей. Пайхаммарны къабурда гёрежек бар халкъ. Имам Бухари айта тура пайхаммар гьадисин. Шу адамны гёрсетип, Мугьаммадны, пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетип, шугъар сен не айтасан, кимдир шу деп соражакъ бар халкъгъа. Бар халкъгъа. Мунафикълер де, капирлер де, не билейим, деп айтажакъ дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «А муъмин буса», шу гьар заман пайхаммаргъа салават салып, ону этип турагъанлар айтажакъ дей, гёргенокъ таныжакъ дей ону Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, айтажакъ дей. А гёрюп шу мунафикълер буса, билмеймен, не билейим, деген заманда уллу токъмакъ бар чы, бу киноларда гёрсем, булай дёгерек зат, итти зат арымдан. Шу токъмакъ шу. Шону булан уражакъ, жагьаннемден зат шу. Шу къулакъларына, шуну адамны эки де къулагъы ачылагъан кепде, агъазаналлагь, шону уражакъ дей адам акъырмакъдан, инсандан къайры, жинден къайры, мишик, ит, эшек, гьайван, мал, эчки, бары да жан, жанывар эшитежек дей. Шонча да бек къычыражакъ дей инсан. Неге? Шу пайхаммарны танымагъан саялы. Бу гьали ахырат ишлери, къара, бу даже оьзюнг англамайсан, нечик бу? Гьали сен бу сагьат шону англама къара, шу просто сурат гелтирме къарасанг, ону болмайсан ону. Не этме тарыкъ? Бизге пайхаммар, имамлар айтып тура бизге, бары да уллу имамлар: «Бухариге тынгла, инан, битди». Сагъа башгъа блогерлер де тарыкъ тюгюл, о интернетдегилер тарыкъ тюгюл, бисмилла. Яда магъа инанмаймысан? Бухариден толгъан, орусчалар да бар, только башындан ахырына ерли охума тарыкъ. Муна китап къара, уьч-дёрт керен шу башындан ахырына ерли охулгъан бу. Башындан ахырына ерли охулгъан. Шону учун охума тарыкъ, шо бары затны билмек учун. Бир гьадисни тутуп, муна ана шу деп эришме тарыкъ тюгюл. Муса пайхаммарны дагъы да бек ажайыбын айтаман. Муса пайхаммар, къара, сорав, инсан малайикге уруп боламы? Просто ойлашыгъыз, а? Инсан, муна сен, мен, малайикге уруп боламы? Уруп бола. Болгъан пайхаммарны заманында, о да болгъан ким? Муса алейгьиссалам. Муса пайхаммарны гелтире гьадисин. Пайхаммарны гьадиси Муса пайхаммарны гьакъындан. Аллагьу Таала малакул мавтну, Азраил малайик, йибере Муса алейгьиссаламгъа. Муса алейгьиссаламгъа айта малакул мавт: «Давай, гьазир бол, гетебиз». Ну, жан алма деген. Муса пайхаммар мазаллы адам болгъан, ну, китапларда да квадратный болгъан деп айта, ну, биз айта шкаф деп. Бек мазаллы адам болгъан. Гиччи заманында да фараонгъа уруп, бёттём айландыргъан болгъан фараонну. Гиччилей де бек адам болгъан. Биревге уруп, просто силы не рассчитал деп айта чы. Гючюн зая этмей, просто биревге уруп, оьлюп къалгъан. Муса алейгьиссалам, бу бир къатты адам, шу мазаллы, яхшы къуватлы адам болгъан Муса алейгьиссалам. Азраил малайикге уруп, бир гёзюн чыгъаргъан дей. Бухари гьадис. Гьали сен муну англап, бу яшгъа боламысан англатып? Не этме тарыкъ? Я, ну, айтып тура чы. Всё, битди. Дагъы артгъа гирмей, англама болмаймысан, ну, дагъы артгъа гирмей къал да, энди пайхаммар айтып тура чы, Бухарини гьадиси. Малакул мавт бара есисине, Аллагьгъа бара, айта: «Гьей, есим Аллагь, оьлме сюймейген адамгъа йибергенсен мени. О чу оьлме сюймей», — дей. Нечик сюймей? «Сюймей де мен къара гёзюме», — дей. Аллагь о гёзюн ерине сала. Муса алейгьиссалам гёзюн ерине сала. «Барып айт шогъар», — дей. Мусагъа айта. Азраил малайикге айта: «Барып айт», — дей, — «шо Муса пайхаммаргъа, шо яшама сюеми?» — «Сюе». Шо тана мазаллы адам болгъан, мазаллы. Муса алейгьиссалам къол иш этип айта ону. Барып тана къолун салсын шулай. Шу нече тюкге тийсе, 5000 тюк масала, 10 000 тюкге тийдими, шончакъы йыл беремен деп айт шогъар дей. Бара бу айта, сагъа Аллагь шулай деп айтды. Шу къолунгну саласан, мазаллы къол, адам эки къолча мазал салды, 10 000 тюкге тийди тананы уьстюнде. Бу айта, сонг не болду дей, сонг мен сени сонг оьлтюремен дей, сонг аламан, и так, ну, дайым къалмай, ал эсгеме, алып къой гьали дей. Только мени бир условиям бар дей, Байтул Мукъаддас бар чы, Иерусалимдеги. Шо адам таш атса, нече метрге етише? Ну, 50 метр, 30 метр. Шо Байтул Мукъаддасдан таш атып етишеген шо ерге только гёмюгюз мени дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, муну айта бу Мадинада, скорее всего, болгъандыр бу. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, мен бу сагьат Иерусалимде болгъан буса, мен сизге гёрсетерим шо ерни. Муса пайхаммар гёмюлген ерни мен сизге гёрсетежегим шо дей. Имам Бухари токъташгъан гьадислер. Бу мен сизге айтма сюймеске шунда. Къара, Муса пайхаммар ура Азраил малайикге. Булар арасында къара иш болгъан ишге къара бу. Бу ахыратны иш ери. Ахыратны иш ери. Ну, болса болсун, биз инанмайгъан затны, биз англамайгъан затны, шо ерде токътап къалмакъ, шондан артыкъ зат ёкъ. Биз оланы да англамайлансакъ, ну, гетежекбиз биз. Бизин ишибиз уже тюз тюгюл. Алайыкъ, оьлген адам кёмек этип боламы? Муна сизге сорав. Оьлген адам кёмек этип бола, конечно. Бу сагьат сен шунда межитге гелгенсен. Къара, межитге гелмейли нече бар? Бизден бир де 100 керен артыкъ межитге гелме. Оланы нафсы тартып, нафс. Нафс тартып гелмеди мунда. А сени жанынг тартып гелген мунда. Жанынг дегени рухунг. Сен шунда не гелгенсен? Сени рухунг гючлю. Нафсынгдан эсе, рухунг сени гючлю, шону учун сен межитге гелдинг. Эгер рухунг бираз осал болса, сен мунда гелмейин бугюн. Сен Эртугрулну я онда кино къаражакъ эдинг, или семечкени бир чай иче туруп болажакъ эдинг. Битди, гелмейсен шунда. Олай болгъанда не болду? Бизин рухубуз къачан яралгъан? Ким биле? Бизин рухубузну аввалын биз билмейбиз. Мен айтдым жумада, 81-нчи йыл тувгъанман мен, 81-нчи йыл яралмагъанман мен. 81-нчи йыл яралгъан мени къаркъарам. Шу сиз гёреген шу. Муна шу яралгъан 81-нчи. А мени рухум, шу Садрутдин, шу рухум яралгъан мени вообще тез о. Къачандан берли деген заманда срогу ёкъ. Къалу баладан берли яралгъан дей. Аллагьу Таала бары да жанлагъа, мен сизин есигизмен деген заманда, арапча айтгъанда, «Аласту би раббикум, мен сизин есигиз тюгюлменми?» деген заманда, барыбыз да, бизин жанларыбыз айтгъан: «Дюрсен, гьей есим, дюрсен», — деп. Шо замандан берли бизин жаныбыз бусурман. Шону учун мени жаным гьали ондан мен яралгъан. Гьали жан къаркъара яратып, Аллагьу Таала жанны гийирди. Къайтып къаркъараны тайып, шо жан къалажакъ. Шо замандан берли яралгъан жан къалажакъ. Жан кёмек этип боламы муна инсангъа? Бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Бухариде гьадислери, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам миражгъа гётерилген заманда бары да пайхаммарны гёрмегенми, салам бергенми, хабарламагъанмы? Гьариси абур этген, гьариси этген. Муса алейгьиссалам, мен, Муса пайхаммар кёмек этген бизин умметге, беш намазны ким кёмек этген? Муса пайхаммар тюгюл, къылмажакъсан, къайтып йибере, къайтып геле, къайтып йибере, къайтып йибере. Беш-он керен Муса пайхаммар, бизин пайхаммар этмежек олар. Бар, бар дей туруп, беш заманда да айтгъан, я бар деген сёзню, уже уяламан деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гележек чагъы да баргъан, гележек чагъы да кёмек этди Муса пайхаммар. Гьа, жан кёмек этеми, этмейми? Эте, къардашлар. Бухариде толгъан олай затлар, сиз просто бир гьадисге зайып къаласан, даже оьзюнг эс этмей туруп, олай гьадисни нече керен охуп чыкъгъансан сен. Бир любой гьадисни къара, пайхаммар неге номер один? Ким айта? Бизин пайхаммар неге номер один? Неге тюгюл эсе, бир пайхаммаргъа да бермеген затны, беш затны Аллагь бизин пайхаммаргъа берген. Бизин отличие, бизин пайхаммарны отличиялары къалгъанлардан не затды десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир сёзю 100 маъна бере. Пайхаммарны бир сёзю 100 маъна береген саялы, бизин пайхаммарны шо беш де затны бириси шо. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир ерге бараман десе, уже о ердеги халкъ къоркъуп, шо капирлер къоркъуп, бизин пайхаммарны отличиеси шо. Гьа, шолай зат беш бар Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, дагъы бир пайхаммарныки де болмагъан олай зат. Шону учун шунда гёрюнген сен бир гьадисни, сен просто, биз англамайбыз ону до конца. Уллу имамлар бу гьадисден 100 маъна чыгъаргъан. Даже биз о шариатда маънаны даже биз до конца англамайбыз ону. Къайдан, къайсы гьадисден алынгъанын. Шону учун сиз билип къоюгъуз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге шафаат этежек, и кёмек де этежек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не этген? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен Угьудгъа чыкъгъан. Угьуд билесиз чи, Мадинагъа баргъанлар биле ону. Сонг гетген минбарагъа. Айтгъан: «Инни фаратун лакум». Фарат деген затдыр, мен алда баражакъман. Гьей халкъ, сиз гелегенге мен сизге гьап-гьазир болуп туражакъман дей, кёмек этмеге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёмек этмеге мен сизге гьап-гьазир болуп тураман дей. «Ва ана шагьидун алейкум», мен сизге шагьат болажакъман дей. Сиз яхшы адамларсыз. Сиз асгьабаларсыз. Сиз мен сизге жан береген, мен сизге шагьатман дей. Мен сизге кёмек этежекмен дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам. Гьа, булай гьали общий алсанг, бир жагьил яшгъа берсенг шо, вай, о мен кёмек этемен деп, о Аллагьым деп бир авлия зат айтып къояр. Я, я, пайхаммар айтып тура Бухари гьадисде. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Мен сизге муна сёйлеп тураман дей. Муна бу сагьат мен гьавзумну». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Мен гьавуз булагъы бар чы, пайхаммарны ичеген, шо шафаат тийгенлер ичеген гьавуз булагъын просто гёрюп тураман дей пайхаммар. Гьавуз булагъын мен гёрюп тураман. Бу сагьат сизге хабарлап тураман, гьавуз булагъын мен гёрюп тураман дей». Гьа. «Ва инни уътиту мафатигьа хазаинал арди». Магъа берилди, биревге де берилмеген зат. Дюньяны, просто не затын билме сюйсем, пайхаммар айта, любой хазна, хазна деп айтагъан яшыртгъын зат, бирев де гёрмейген зат. Любой дюньяны хазнасыны ачгъычы мени къолумда. Пайхаммар гьадиси. Пайхаммар бир затны билме сюйсе, билмек бола. Конечно, Аллагьны изнусу булан бар зат, о ерде башгъа хилаф ёкъ онда. Но Аллагь берген, Аллагь берген шогъар, шолай адам шо. Номер один шону учун шо пайхаммар. «Ва инни валлагьи ма ахафу алейкум». Муна бу гьадисге къара. «Ва инни валлагьи ма ахафу алейкум ан тушрику баъди». Аллагь гьакъ учун, пайхаммар ант эте. Эй, къара, бусурманлар. Аллагь, пайхаммар ант эте: «Валлагьи инни ла ахафу». Мен къоркъмайман. «Ан тушрику баъди», менден сонг сиз ширкге гетежексиз, мен вообще къоркъмайман дей. Мен вообще пап-парахатман дей. Пайхаммар айта: «Валакин ахафу алейкум», амма мен къоркъаман сизге, сизин учун, «ан танафасу фигьа». Наоборот, дюнья эркин болуп, машинге минсек, нечик бола бизинки? Тюнегюн салам берип дейик, бугюн салам бермейсен огъар. Муна шу затдан къоркъаман дей пайхаммар. Акъча болгъан заманда къызардаш, эркъардаш айрыла, агъа-инилер сёйлемей, хоншулар 10 сантиметр саялы ябуша, бары да акъча кёп болгъанда бола. А ярым заманда буса, я баллантали 1 метр, я 1 метр сагъа. Неге 1 метр сен, о бир зат этмейсен, бары ерингде гьарам малгъа уруп турасан. Акъча бар буса сен, абзарынг эркин этмейсен, беш джип гире, онда бир де алтынчысын гирмейсен. Она акъча болгъанда бола. Пайхаммар айта: «Муна шундан къоркъаман сизге», — деди. Пайхаммаргъа дюнья ачылгъанмы? Ачылгъан. Любой хазнаны гёреми пайхаммар? Гёре. Шо гёрюп айта пайхаммар: «Шондан къоркъаман, амма сиз ширк тутмажакъсыз», — дей. Бу гьадисден, гьали бу сагьат сиз гёргенсиз чи, видеоларда бар, биревлер христианство алгъанлар бар. Ширк. Ону пайхаммарны гьадиси де, о адам бугюн ширкге гиреген затдыр. Муну айтагъан заты, пайхаммар айта, основной. Ну, конечно, бирев, экев ширкге гирегенге, о, это нормально. Пайхаммар не айта? Основной мени умметим ширкге гирмежек дей. Гьали айтагъан йимик, Торкъали бары да мушриклер десе, тюз тюгюл. Дагъыстан бары да мушриклер десе, болуп болмай олай. Бусурманлар, гечип къоюгъуз, бусурманлар кёбюсю ширкге гирмежек деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Бу ошагъан дагъы да гьадислер бар. Не айтгъан? Мени умметим 60 йылда, 70 йылда ичинде яшажакъ деген. Биревлер 63, 64, 65. Нечик де айтылгъан да. То есть шо затлары айтылмай къала. Шунда да шолай пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, мен общий къоркъмайман, тек къоркъагъан зат шо акъча. Пайхаммар къоркъгъан затгъа бары, мен де ябушаман. Акъча. Акъча, барыбыз да акъча етишмей бизге. Акъчаны талап, пайхаммар вообще гьайым ёкъ деген зат да. Пайхаммар къоркъмайман деген затгъа мунда къарышгъанбыз. Пайхаммар къоркъаман, оьре сакъ болугъуз деп, барыбыз да шонда ябушабыз. Шону учун гьадисден тюз англама тарыкъ, къардашлар. Бу гьадислер, сиз билип къоюгъуз, имам Бухари, как, булай, дюнья примерин алгъан заманда, аптекте бар чы, фармацевт. Бары дарманланы жыйгъан адам, и доктор дарманланы да биле, и не затгъа къолланагъанны да биле. Шу китапларда айтыла, шу имам Бухари, как фармацевт йимик, то есть дюньядагъы бары да токъташгъан гьадислени жыйгъан, а къоллайгъанын буса имам Шафилер къоллагъан дей. Англашылды чы? Фармацевтде, шу аптекдеги, и докторну да разницасы нечикдир? Шолай разницасы бар дей. То есть бу Бухариден алып бу гьадис бар деп айтып, любой зат амал этмеге бираз опасно. Неге? Бу гьадис аннулированный гьадис болма бола. Мундан алда о гьадис айтма бола. Буланы барын да бизге айтгъан имам Шафии. Сен, альгьамдулиллагь, имам Шафиилер бизге бар затны биширген. Биширмей буса не болажакъ эди? Мен бу гьадисни ушатаман, бу айта. Не, мен бусуну ушатаман. Биз явуш эдик барыбыз да. Динни уьстюнде явуш эдик биз барыбыз да. Шону учун билип къоюгъуз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёп-кёп гьадислери бар, биз полный до конца англамайбыз ону. Шону учун не айта, уллу алимлер айта, ону сют машинге салма тарыкъ, къаймакъ машинге. Къаймакъ машинге салгъан не эте? Сютюн бу якъгъа чыгъара, къаймагъын бу якъгъа чыгъара. Англашылдымы? Шу гьадислени харт деп салабыз барын да бизин шариатгъа, то есть имам Шафии машинге салсакъ, не эте имам Шафии? Бу якъгъа багъып токъташгъан къайсын къоллама ярай, къайсын къоллама ярай, айырды. О машинге салмасанг, сен ону айырып болмайсан. Ну, шариат, англашылды чы. Шариатский машин. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, къардашлар, Ухудгъа баргъан заманда Жабир асгьаба, сиз билесиз, Жабирни атасы оьлген Ухудда. Эртен Ухудгъа давгъа чыгъабыз деген заманда Жабир айта, атам айтды дей магъа: «Мен шу барышымдан, дей, шонда мен оьлемен онда», — дей. «Мен онда чыкъмажакъман», — дей. Къарагъанда атасы да билген буса ярай, тек оьлюп къалма боламан дей бу шу гече. Мен сагъа лап да сыйлы, менден сонг лап да сыйлы адам сагъа Пайхаммар, сен бил. Просто, къара, атасы уланына васият этип тура, уьйлерин къоймай. Башгъа, Пайхаммар, сагъа васият, Пайхаммар, жан бер шу адам сагъа. Экинчи ерде сени къызардашларынг, агъаларынг, инилеринг. Сонг айта: «Мени борчум да бар, — дей, — шо борчумну да кютерсен, — дей. — Мен тангала оьлсем, оьлежекмен къарагъанда, — дей, — оьзю де, шонда сен борчунгну да кютерсен», — дей. Уьчюнчю де айтгъан: «Сонг къызардашларынга шо бар зат этерсен», — дей. Шону оьлген о, шону атасы оьлген, шону. Шонда Ухуд тавда баягъы 70 адам оьлюп къалгъан бирче. 70 къабур къазмагъан да, бир къабургъа экевню, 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 экевню сала о. Шу Жабирни атасыны да бир дагъы биревню бирче, ну, экев бирче ятгъан. Жабир шону ушатмагъан, экев бир къабур яхшы. Алты айдан сонг, алты айдан сонг Ухуд тавда шо Жабир барып къазгъан атасыны къабурун. Янгыз къабургъа салмакъ учун. Алты айдан сонг яллав, сиз билесиз, онда нечик исси ерлерди. Шу къулагъы бираз да жабаргъа тийгенде нечик бола, бираз йибип къалгъан йимик, шолай болгъан. А оьзю, шу оьзю атасы, шу буса бугюн оьлген йимик, саппа-сав болгъан Жабирни атасы, радияллагьу ангьу, шу оьлген затда. Шу Ухуд тавда оьлген, шу саппа-сав болгъан. Пайхаммарны, къардашлар, асгьабалары, Пайхаммар билеген йимик, булар да биле болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сиз билесиз, бир къабурда оьтюп барагъан заманда айтгъан: «Шулар азап берилип тура, шулагъа». Эки къабурну гёрген, айтгъан: «Булар экисине азап берилип тура». Сюйген буса сакъланма, бириси сийдикден сакъланмай эди, баягъы балагъына чачырата болгъан буса ярай. Бириси тилчи, эки зат юрюте шолар. Сюйген буса шолар бола эди, шондан сакъланма, тек этмей эди. Эки затны алып, шо таякъны алып, харт деп сындырып, бирисин салгъан, бирисин салгъан. Шу затны васият эте болгъан асгьабалар, мен оьлген заманда Бурайдатул Аслами деген гиши: «Ан южъала фи къабригьи жаридатани», васият этген. Мен оьлген заманда мени уьстюме де саларсыз деп. Сизге сорав. Сизге сорав. Инсандан дюньяда дагъы сыйлы зат бармы? Ёкъ. Инсандан жин сыйлымы? Тюгюл. Инсандан Каъба сыйлымы? Тюгюл. Инсандан Къуран сыйлымы? Тюгюл. Инсандан сыйлы зат ёкъ, гьей халкъ. Къуран тюшген бизге, къара, биз охусун деп тюшген о. Къара, о, как, булай бизге алгъан заманда как второстепенный. Межит сыйлымы, инсан сыйлымы? Инсан сыйлы. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? «Каъбаны мен бузар эдим, — дей, — бир инсанны хатирин къалдыргъанча, — дей, — Каъбаны бузар эдим», — дей. Инсандан сыйлы зат ёкъ, къардашлар. Къалгъан жан-жанывар, оьсюмлюк, олар барысы да второстепенный затлар. Шо таякъ къабургъа кёмек эте буса, второстепенный зат, номер один инсан айтгъан зат кёмек этмейми? Шо таякъ, свежий таякъ, зикру эте дей, тасбигьи, шону къабургъа кёмек этежек деп, гьариси, гьатта бу бириси даже уьстюне бав этген болгъан. Бав дегенде шо, ну, чечеклер чачгъан буса ярай да, шо къабурну уьстюне. Ибну Умар айтгъан, Абдурагьманны къабуру болгъан, айтгъан: «Артыкъ этмегиз, тайдыртыгъыз биз аны», — деген. Ну, бираз яшыллыкъ деген заманда вообще бираз артыкъ этген болгъан буса ярай да, ну, тайдыртыгъыз оланы деген. Огъар основной о отгъа таянмагъыз деген. Ону амалы оьзюне таманлыкъ эте, ону амалы, этген амалы, бу артыкъ затны тайдырыгъыз деген Ибну Умар. Шуну англадыгъыз чы, къардашлар. Эгер сагъа терек кёмек этемсе, чечек, любой живой зат кёмек этемсе, номер один инсан кёмек этмей десе, ну, къыйышан зат. Болуп болмай олай. Гьали бир-бир затлар бар, къардашлар, шуну айтсанг, автоматически шу англашыла. Гьали бир зат сен айтасан, автоматически бир зат. Пайхаммар айта, яда Аллагьу Таала, «Эй, зикр этигиз», — дей. Сюйсенг эртен эт, сюйсенг геч эт, сюйсенг олтургъан кюйде, сюйсенг тёшекге ятгъан эт. Любой зат англашыла онда. Шу англашылагъан зат любой сагъа ярай. Именно пайхаммар айтмаса да, шону сагъа юрютмеге ярай. Шунда да, къардашлар, шо эгер чувукъ, эгер кёмек этемсе, обязательно инсанны айтгъан заты да шо къабургъа кёмек эте, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, айтып гетдик, сёкмеге вообще ярамай биревню де, оьлген сонг особенно вообще ярамай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир жаназаны гетип барагъан, кимдир деген, паланча деген, эй, масала, гьали оьлмей гетген, жума оьлген, муну гьар ким сёкген, сёкген, гьар затын айтгъан, гьар зат. Пайхаммар айтгъан, важабат, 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 уьч керен айтгъан. Борч болду, борч болду, борч болду. Бираз да къалмай бирдагъы бириси гете, кимдир? Паланча адам. Вай, не яхшы адам, эй, вай, не яхшы, бу айта, бары яхшы. Пайхаммар огъар да айтгъан, важабат, уьч керен. Нечик болду деген заман, огъар да, бугъар да, халкъ макътагъан заманда о адамгъа женнет борч болду. Халкъ сёкген заманда о адамгъа жагьаннем борч болду. Я, халкъ сёгюп, адам женнет, жагьаннемге гирип боламса, бу халкъ чы сыйлы халкъ. Халкъ макътап биревню, женнетге гирип боламса, я, бу халкъ сыйлы халкъ чы. Бу халкъны сёкме яраймы? Бу халкъгъа капир деп айтма яраймы? Хас вакътиде оьлген заманда адамгъа мушрик деп айтып къойма яраймы? О учун сен сёген зат, иче десенг, лап уллу гюнагьлы затдыр. Ширк. Дагъы ондан уллу гюнагь ёкъ. Пайхаммар айтды, тюбюндеги, я, шо гъыйбат эте деп айтмагъыз ону, дей. Я, шо ичип къоя, айтма, дей, шону. Урлап къоя, дей, айтма шону, дей, оьлген затны. Сен магъа барып мушрик дейсен. Я, субгьаналлагь, пайхаммар сагъа, пайхаммар болгъан буса, точно таягъа шей бизинкилер кёбюсю. Неге тюгюл эсе, бу бир китапда бар, 75-ми, 70-ми де, нече гюнагь бар. Бир китап, Кабаир деп язылгъан бир китап бар. 70 гюнагь бар. Лап биринчиси ширк. Сонг гете зина, ички, адам оьлтюрмек де гете шо тагъы да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шо адам къазангъан сен сёгесен, бу адам къыдыра десенг, бу адам иче десенг, бу адам урлай десенг, сёгесен сен ону. Пайхаммар сагъа сёк деп айтгъан оьлген адам. Пайхаммар сагъа тюпдеги 70-нчи гюнагьланы да айтма деген. Сен магъа бир номер один мушрик десенг, ну, къыйышмай. Биз сизге айтабыз, китапны айтабыз. Бир проблема болгъан заманда бары да, мен де, сен де, барыбыз да гелме тарыкъбыз биз китапгъа, китаптан чыкъма тарыкъ. Бизин бары да динибиз чыкъма тарыкъ китаптан. Умар асгьаба, сиз билесиз, бу Ибну Умарны гелтире дагъы бу. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен къарады, къалип, о Бадру къазаватда оьлгенлер, бир бары да оьлгенлени алып, шо, ну, капирлер, оланы барын онда ташлап къойгъан, бир ойтан дейим ерге ташлап къойгъан. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, барып, шо оьлген мурдар, шо оьлгенлени уьстюне барып айтгъан: «Э, нетдигиз? Сизин есигиз, то есть Аллагьу Таала сизге жагьаннем болажакъ эди, о, бу», — деп айта. «Тапдыгъызмы шону? Гьа, гёрдюгюзмю? Бизге айтгъан затны биз тапдыкъ, сиз тапдыгъыз», — деп оьле сёйлей. Гьали нечик бола, сен оьлген адамгъа барып сёйлесенг, сен айтажакъсан: «Э, авлиям, сен не айтмаймысан?» Барыгъыз айтажакъ. Шолай пайхаммар деп оьлеге сёйлей. Ну, шо капирлеге. Асгьабалар: «Я Расулаллагь, олар нетсе олар сёйлей. Олар, бу айта, пайхаммар эшите олар», — дей. Мурдар оьлюп турагъан шо. Булар айта: «Эшите булар», — дей. «Сизден де бек эшите олар», — дей. Неге? Оланы жанлары оьлмеген, къаркъарасы оьлген. Билигиз шону. Адам оьле деген заманда адам не исчезает. Орусча айтгъан заманда вообще гетип къалмай адам. Шо сен муна буса Гьюсейин, муна Атай, Ибадулла, барыгъыз да сиз просто жанынг ятды, шо жанынг чыгъа, муна шо ерде жанынг сен, шо Ибадулла, шо башымдан, шо бары да бизин мазгилебиз, бары заты бизин жаныбыз, эй. Бизин иманыбыз, бизин жаныбыз. Къуранны гьифз, бары зат бизин жаныбыз, жаныбыз, жаныбыз. Шо адамны жаны чыгъа, шо бары да заты еринде къалгъан, памяти несип этсин. Пайхаммар айта: «Олар сенден де яхшы эшите олар», — дей. Только олар жавап берип болмай, дей. Оьлгенлер жавап берип болмай, дей. Бу ерде буса бизин жагьил яшлар опять адашдыра. Опять адашдыра. Не дей адашдырып? Булай деп айтгъан чы деген заманда, ва, булай да Къуран аят бар чы деп бизин адашдыра опять. Не Къуран аятдыр? Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. «Иннака ла тусмиул мавта». Аллагь айтгъан пайхаммаргъа: «Сен оьлюлеге эшитдирмежексен», — дей. Бухариде айта: «Эшите», — деп айта. Аллагьу Таала: «Сен олагъа эшитдирмежексен». Гьали бу нечик болуп бола? Къуран да, гьадис де бир-бирине къаршы гелип болмай чы. Значит, сен тюз англамайсан. Значит, онда бир зат бар, сен тюз англамайгъан. Болуп болмай. Бухарини гьадиси де, пайхаммарны аяты да, Аллагьу Таала гелген аят, къаршы гелип болмай. О бирев, Аллагь йиберген чи пайхаммарны. Не дей мунда? О эшите дей. Пайхаммар айтгъан затны, не то что пайхаммар айтгъан затны эшите, сен айтгъан затны, любой кюйде эшите оьлю. Аллагь айта, олагъа насигьат этип, сен огъар башына гийирип болмайсан деген маъна ону. А бу экени англашылмай чыгъара. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абу Жагьалгъа: «Эй, динни ал, дин». Бирев сен англадымы олардан? Англамады олар. Къара, пайхаммар олагъа етишдирип болдуму? Болмады етишдирип. Ну, шону айта. Шунда да шону айта. Ончугъа бу гьадисде, то есть бу аятда, бу гьадисде бир-бирине къаршы гелмеген. Сен тюз англамайсан. Шо тюз англамайгъангъа олай гьадислер кёп бар. Къарайсан, вроде бу гьадис тюз, бу да гьадис тюз, экиси де бир-бирине къаршы геле. Али асгьаба айта болгъан: «Любой гьадисни алып гелигиз, шо бир сиз англамайгъан, къаршы гелеген бир, олар бириси де къаршы гелмей. Сиз тюз англамайсыз», — дей болгъан. Али асгьаба айта. Дюньяны алими, дюньяны къоччагъы. Али радияллагьу ангьу, гиеви пайхаммарны. «Ёкъ, — дей, — бир-бирине къыйышмайгъан гьадис. Сиз англамайсыз, онда алып гелигиз, мен сизге англатайым», — дей. Я бу сагьат жагьиллеге шону айтсанг, мыйыгъын къынгыртып магъа кюлей, я амалсыз талайсыз, сагъа кюлеме тарыкъ, савлай Торкъали, авлия. Сен не зат сёйлеп барасан? Шону учун, эшитлер, сизге вёрегиз, сакъ болугъуз. Оьлген адам, къардашлар, яман адам буса, жаназа апарагъан заманда айта дей: «Апармагъыз мени». Жаны къаркъарасын апарагъан, «Апармагъыз мени». Яхшы адам буса, алып бар, онда женнет гьюр къызларын гёре, женнет бавларын гёре, «Мени алып барыгъыз, давай, давай, тез, тез». Къара, бу оьлю айта дей. Оьлю мундан да англата, къардашлар, англата, оьлген заманда да адам битип къалмай. Шо оьлю, къара, женнетни де сюе. Азап, азапны да сюймей. Шо бу сагьат, бугюн бу сагьат биз любойубуз да бизин къыдырма да сюебиз, ашама да сюебиз. Шо жаныбыз оьлген заманда да, женнет гёрген заманда, «Давай, алып бар, тез бол, тез бол, ата жи, тез, жувуп бит мени», — деп айтажакъбыз. Женнет гёрген заманда. Амма бузулса положениянг, айтабыз: «Ата, жувуп тур, мени сыйпап тур», — дежекбиз. Ата да ялкъып бизден бир ярым сагьатдан йибережек бизин. Пайхаммар гьадиси: «Вёрегиз оьлюню сёкмегиз, уже оланы иши битди уже. Оланы, ону уже, ну, жаны чыгъып битди, вёрегиз сёкмегиз», — деп пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам. Шундан битдирип къояман. Общий шо оьлюню гьакъында англашыла чы. Къара, ахыратны да сёйледик, къабурну да сёйледик, оьлюлер ишлеген затны, барын да мен сизге сёйледим Бухариден. Бары да отметкалар этгенмен сизге. Бухариден де артыкъ билеген бармы буса? Сонг имам Навави. Имам Навави этмеген Муслимни, барына шаргь этген имам Навави, къардашлар, дюньягъа айтылгъан Риязу Салигьинни любой адамны уьюнде бар деп яза китаплар. Арапланы китаплары, любойну уьюнде бар. 560-нчы йыл тувгъан имам Навави, бу да шафиий. Сен башынг ишлеймисе, сен къарап, уллу имамлар бар. Шафиий. Ибн Гьажар Аскъалани, шафиий. Ибн Гьажар Гьайтами, шафиий. Имам Субки, шафиий, шафиий. Ва, мени башыма гелме тарыкъ тюгюл. Ва, я, мен неме турайман, мен де я да шафиий, я да бир зат болайым гьали деп адам башына гелме тарыкъ чы. Булар дюньягъа лап уллу алимлер, шафиий, лап уллу алимлер, малики, Абу Гьанифа. Сен чыгъып, олар бириси де тюз тюгюл, мен тюзмен дейсен, я амалсыз талайсыз. Аллагь сизин де, бизин де тюзлесин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.